soun, esap pwa nge om. Nge popun a tingor ngonuk, kopwe aura ren Ngunum, Ngunum mi fel. Pwe epwe emweni om kapas minne ipwe wau. Ewer, mai ngang usap afalafal nge ipwe share, nge pwisin Ngunum, Ngunum epwe afalafala lon letipan emon me emon usun me lon Paipen a apasa, pwe om kapas a ken seni ketilas a ken me ruepek, ina popun. Nge pwisin an apiluluk Ngunum, Ngunum pwe epwe wisan tilifi om kapas lon letipan emon me emon. Lon itom Jises a iotek me tingor. Amen. Me mwen ai upwe tonong non ei lesen ngang mwen ikenai, upwe akkomw ne aporausa usun porausei seni ewe August 3, 1993 ngeni October, September 7. Pwan lon ei chok ier. Ai luku, ngang ekis aporausa ekis nge upwe aporausa pwe upwe machini ngeni ei lesen. Lon August 3, 1993, ua sai seni Chuuk ngeni fonuen pwuluewe, ngeni ewe fonu Polowat, fonuen aten ewe Pacific. Pwe upwe lo kut kamo suupwa ngeni. Ua sai chienewe at, am aua sa tori Polowat non ua atun. Met ai pwurang hit and run, am chok tori, am ua pwan likin liu. Ua, am aua liwin, pwan lon ranin. A ito typhoon nge ewe typhoon e to mono fiu am kene uni ngeni Chuuk. Ese tawen am we sa ngeni, pwe am kien ngeni, ewe no asel. Ua ren chienewe ua ra sipwele niena ewe mus. Ua am amman. Ukukun ewe maram fitu wik, am amman. Ese wor rice, ese wor kolik le feno amo. Am mei iotek. Lon atun, i Protestant ngang Catholic. I Catholic ngang Protestant. Ura pwe no matter Catholic me Protestant, met a matter relationship lefilach me Kot. Am aua iotek, iotek tori an a muchila ewe maram. Ese wor kolik, ese wor met mei pasoto pwan pwa en ren taka. Mei wor ewe tukan rice me ia mas le feno ua mo ika moni me Polowat pwan an neiko. Ina met a ua su pwan ma mo. Ese mochen mo pwan ese tongeni. Ngang ua kan ragu rice ani, angei ewe sad kunumi. Upwe amusala pwe osan aporausa ei aporaus. Mwirin a tori ewe semwen, ren ewe rice, me ia mas me ewe sad. Ua fel seni ngang green. Pwata, esap ina mumuen ko mumuen me ewe sad esap. A fetal fetal, na pwe, ewe wik mwirin ewe maram ngang ren chienewe ua koula le iotek pwe ese wor Kot. Are ika ese wor Kot, ika wor Kot a pelu ach iotek. Am aua koula. Ulungat ran mwirin am koula le iotek. Ua repwe ua kuna ewe sipwirungu mi le feno amo. Ua umuti ewe sipwirungu, ua meresin pwi pwan pwasale pekin ua mo, ua kuna. Makkan won ewe uf, me chingan won ewe uf. Echinga en samol, e u lon ewe sipa, me kimoch wokun koru efoch. Rewan rera rod and staff. Aurom makum, kina kowa kakkomoch. Ua ruemon sip lon ewe sipa. Ua makketu Kolfel sopwun 23, 1 ngeni 6, kina chok kena wonu wokisin. Ekkena wokisin ua memorize-ini pun, ika esap pun kena wokisin, esap mwen ngeniei. Ei manau ua nom non ikenai. Ua alleani me won ewe uf, meta osan touch-ini non manau, wokisin 4 era pwe, Even though when I walk into the valley of the shadow of death, I shall not fear no evil. Lord, you are with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Ua era pwe, pwata ua era ese wor Kot? Nge ua mo pwe ika ua feilo le malon nurun malon, i mi chok nennengeniei. Pwe epwe ien towan okun efoch a akokoenong. Nge epwe nir anen Setan me nuki pwe rete tori, rete angei. Nge ua far tulei, ua era pwe ese wor Kot. A wes me ikei, nupwen ua angei ewe uf, ua komoch. Tori lepwin, kulok 9 ua kuna eu saram a tit. Ua epwele mete, ua uren chine ua eu saram mi a tit. Eu saram mi itoto a senikem. Ua meta ua omusin a ua sengeni. Che, che, che eu saram me fot sip. Am ko san tori lepekin ewe sip, nge ape amo kas, eu sip akko ua kuna. Ua ka kuna. Iwe ra awaken. Ina popun a mwa manau tori ikenai pwe ewe sip a awaken. Pokiten met? Ewe saram. Kokuna. Ika am sokuna ewe saram, nge am sap tori ewe sip. Ei lesen we a malla ikenai. Lon Foffor sopun 9, wokisin 1 fetan 9. Nge met a pwe ipwe focus won, 1 ngeni 3, pwal wokisin 15 feitiw. Porausen ewe mwan Saul. Lupwen a tungorer ekkewe souasor lap lon Jerusalem, oupwe ngeni ewe taropwen mumuta, pwe ipwe feilo, ipwe lawata ekkenan ra, repwele weie saram me lon Damascus. Pwe ra ngeni ewe taropwen mumuta a fetan. Pwe amusala tipis, mei wor mo ru mettoch pwe ren kemi, amusala pwe sipwele mo pwal lolon, era repwe fana we. Mei wor ew metau, metauan lifilan masan me kusa, era kan aita ngeni metauan apunguroch. Pwe kan rochora chok ika sa tolong non ei metau. Mei pwal wor ew saram, itan saraman pwatinief, e nom fan kutu. Lupwen sen mochoro repwe sau me lon ente salad, ton uman ra sau, nge rese weneiti fonuer nge a pwa ngeni re saram lukenipun, pwe kan pwa lukenipun. Ekan pwe ra recourse me ie, ra metausefal, ra kutta fun, ekkewe fonu repwe sau won pwe ra kuna ewe saram. Iwe, ngang ua we pwe iei usun ei mwan Paul. Lon ei lesen, lon Foffor sopun 9 wokisin 1 fetan 9, a muchu e poraus fan itan an a seni Jerusalem ngeni Damascus. Lefilan Jerusalem me Damascus, iwe aita ngeni, me ren Paul, iwe aita ngeni metauan apunguroch. Pwe selan rochopwaken an ekiek. Pwe epwe lo, weie ewe rochopwak pwe epwe lapalo. Pwe epwe atai ekkewe ra nom fan emwenian ewe saram, pwe epwe rochopwak epwe saram. Na un e metau ika e sai an Paul seni Jerusalem ngeni Damascus, ura e sai non metauan apunguroch. Lon ei lesen, lon wokisin 3. Foffor sopun 1 wokisin, sopun 9 wokisin 3, ura, nge lupwen a kan ngeni Damascus, ew saram a feitiw won. Ew saram, ura, e nom fan kutu, saraman pwatinief. Iwe, lon an Paul a kuna ewe saram, a fetan fan emwenian ewe saram, a kuman aisini, en ie? Ewe saram a eisini, Paul, Saul, Saul, pwata ka tapweriei? Ara we, en ie Samol, nengeni. Ewe chok, an chok kuna ewe saram nge a sile Samol. Nge epwe fetan lon pwatai, ewe angang an ewe Samol. Nge lupwen ewe saram a fos ngeni, ara we, en ie Samol? Ara ngang ewe ka riaffou we. A kopwe feino lon atelining. Ururun an we a lepwe salo, a wilitam, a recourse, ika a metausefal, a sano lon atelining. Ewe itelap, ura, wilitam pwe sipwe metausefal. Lon an Paul a weri kuna ewe metauan, ika ewe saraman pwatinief, ika ewe saram, a wilitam, a sorita manauan we, a tamengeni, a sepwal pwe epwe akkasa ngeni ewe fonu Jises a nom won. Iwe lon an a tolong lon Damascus, a nom lon ulungat ran, ese mongo, ese fori och mettoch. A fiti emwenian ewe saram. Iwe, a eani manau esemuch. A ua tolong kei nesosor ua serenalong an Brother Gio aleani ewe wokisin an emwenian ewe Ju we a wisen emwen, era, lon Filipai sopun 4 wokisin 13, era, I can do all things through Christ who strengthened me. Paul era pwe a tongeni fori mettoch meinisin pun Kraist a atufichi. Ion a Kraist, esap era pwe ewe Kraist, ese epwe fan atai. Nge lon an a experience-ini nonnomun ewe Kraist ngeni, a sikasini Kraist. Iwe, a wor mwo ew kapas eis me ikei, pwe efeioch an Paul fan ewe chok an ei saram a pwa ngeni me a mongo ngeni, a wilitam, a rikors, ika a metasefal. Ngang upwene share ngenikemi lon ewe poraus ika poraus a fan itei. Lupwen a pwa ngeni ewe t-shirt me ewe saram, a cheme ngeni ei met a mak lon John sopun 8 wokisin 12. Era, ngang saramen fonufan. Iwe a tapweto mwiri, esap fetal lon rochopwak nge epwe ani saramen manau. Alon Jises. Pwe iei ewe saram. Iwe, ina atun ngang ua rikors seni lon manauei. Ngang nom peleun sengau, ngang nom peleun supa, nge maro ise kul. Iwe, lon an a pwa ngeni ewe saram, ua che ewe sip, ua tota won ewe sip, ua iotek me lon ewe rum ra iseni non, are Kot, ika mi pwe tori fonuei, upwe pwon ngonuk, pwe ngang ngonuk. Nge, ngang tori fonuei, ua rikors seni lon manauei. Back to Christ. Ia liwiniti Kraist. E kapas eis ura. Nge, a fan fitu, ani saramen pwatin ief, pwa ngonuk lon manauom, seni leukukun tori ikenai, a fan fite. Ngang ise pwal chofona ngenikemi pwe a fan fite ani saram pwe pwa ngeniei. Ina wiwin ngawan letipei, ise mochen kullu ngeni. Nge lon an fansoun me lon, lefilan masan me Chuuk, ina leniei ra wewe me ie. A pwa ngeniei saram, nge are Kot, forever I will follow you. Nge ien, fan fite an pwa ngonuk ei saramen pwatin ief, nge ka filata pwe kopwele fiti. Ika pwe fan eu, nge kese mo kullu ngeni ei saram. Ika pwe fan ru, ika pwe fan ilingat, ruanu ngeni 10, nge kese mo kullu ngeni ei saram, kopwe fiti ei saram, kopwe rikors, tawe ei saram. Nge inet kopwe mefi, o filata, pwe kopwe rikors me tapmwirin ei saram. Iei kapas eis. Lon an ei mwan Paul a experience-ini an a fiti Jises, iei a nonno lon met a ichiwa a tani ura pwe a tongeni mettoch meinisin pwe Kraist a tufich. Nge pwisin Paul a ura, a peleni ei kapas eis. Ika pwe fori a mole ai lesen nge ua uke kapas eis nge a wal chemeto an Paul pwisin peleni ai ke kapas eis. Ura ika pwe en me ngang ika kich, ika pwe a pwa ngenikich fan fitu ei saram, nge sa kul, sa rikors, nge ika pwe sise mo rikors, nge inet sipwe mefi o filata pwe sipwe tapmwirin ei saram. Lon pwisin nun Paul ei taropwe. Lon Aruan Korint sopun 6 wokisin 2. Ura pwe, in an accepted time I heard you, in a day of salvation I helped you. Ura, behold, now it is the time, and behold, today is the day. Ena ran me na fansoun kopwe filata me lukun iei me ikenai. Pwe ngonuk, it's gonna be too late. Tepwon na. Paul lon an experience-ini ura pwe, iei chok me ikenai chok. Usap force-nuk kopwe iei chok me ikenai. Nge kose mochen sipwe manaueni, manaueni iotek le tungor. Ika pwe kich me chon toau seni Kraist ikenai, sipwe tonong non ach iotek pwe ikenai chok me iei chok fansoun ach sipwe rikors seni manauach ngeni back to Christ. Ai luku, ese pwal wor ew manau, ese pwal wor ew feioch. Sipwe tongeni angei me lukun ei feioch me manau lon Jises Kraist, usun met Paul a ura, I can do all things through Christ who strengthens me. Lukun Kraist, pwisin Jises a ura pwe, me lukui, ousap tongeni fori och mettoch. Pwe lon Kraist we can do everything. Kinisou chapur.